Viatge pensi coma serie víuer en un aute pòble dehòra de la Val d'Aran. Alavetz m'imagini vivent en una ciutat donde ai fòrça coches e autobusi, mòtos e ambulàncies que hè molt tapatge. Ua ciutat a on viven fòrça persones. Es edificis son tan nauti que tòquen el cèu. A on es mainatges pòden anar a l'escòla en un tren que va per dessús de tèrra. Ai fòrça causes tà hèr. Coma anar ath cine, ath musèu, ath teatre, ath zoo o ath parc d'atraccions. O mielhor, vos imaginatz coma serie víuer en un pòble deth Pòl Nòrd? A on es cases son hètes de gèu. Mos calesse anar fòrça caperadi, pr'amor fòrça heired. Un pòble a on era mainadèra joguèsse damb es ossi polars e es pingüins a lançar bòles de nhèu. A donde podem pescar en un horat e podem passejar en ua linha piquilhada per canhòts. Que divertit! En un pòble deth desèrt. A on auesse cactus e montanhes de sable tà baishar surfejant. Segur que l'escòla serie una piramide gigant e anaríem en camèls. Cases serien hètes de sable e podíem jogar a castèths tot el dia. Mès pensi qu'harie fòrça calor. Auríem de portar casqueta, linetes de solei, pantalons cuerts e chancletes. Sustot, crèma solara tostemp. Ja sai, i vive un pòble dera seuva. A on es cases son de husta e ente trei de huelhes per assemblar arbes. A on auéssem de codinar damb huec en tèrra. E non auesse supermercats entà anar a crompar. Eth pòble serie plen d'animaus salvatges, gorilles, monards, pantères e tigres. E toti amassa poderíem jogar a l'amagadera. Segur que non auie coches. S'aurien de botjar penjadi des lianes entà anar a un lòc o a un aute. E se viuéssem en un pòble de la plaja, o milhor en una ièrla? Segur qu'es cases serien es palmères e auríem de dormir en amaques. Minjaríem còcos e platans e es crancs serien es nòstes mascòtes. Mos ac passaríem plan ben! Era escòla serie un batèu a on apreneríem a bussejar peth hons deth mar e visitaríem es animaus marins. Anar en una ièrla a l'auta auríem d'agarrar un submarin. O milhor, demanar as daufins que mos portèssen. Mès sabetz, tot e que serien interessants toti aguesti lòcs, jo me quedi damb el mèn pòble. A on viuem entornejadi de montanhes e arbes que càmbien de color. A on pogui jogar damb es mèns amics e amigues en la plaça o en el parc. A on passegi pera montanha e pesqui enes arrius e enes lacs. A on es cases son de pèira e de lòsa e nos protegissen dera calor e deth heired. A on vau damb bici enes carrèrs e caminant ara escòla. Tant non impòrte a on viuesque, çò qu'impòrte ei eth lòc a on som erosi.